Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Aba, pare, anong ginagawa mo diyan? Kalungkot mo. Wala, pare, may inisip ako. Masama 'to, masama 'to. Masama! Ba? O, pota, turan mo na ako. Ba, pare? Pwede kung ngayon, pota, atin kung i-share ka kaya problema. O, pare, sige, lolo. Kaya nga sabi mo kanaku, nanung problema mo? O, ay, da ka nang malungkot ka. Di, pare, patayal scheme bali ako. Ba? Marami bali ako, pare. Patayal siete rays. O. O, eh. Wala na akong pera, pare. Megisan na lang. Naubos na yung mga yaman mo. Ay, balita ko, pare, isa ka sa big time sa ano natin, baryo. Pare, wala na, pare. Ba? Ubos na lahat yung pera ko. Niloko kako, eh. Aba, sino nangloko sa'yo? Yung mga babae, pare. Babae, ah. Kaya rin daw ang gisa rin pera ko, likuan da ku. Pero, sakit, ah. Ay, ako, eh, naubos sa mga babae, eh. Babae, pare. Ay, lamo sa ilabot to. Ba, pare, atin kwento kaya, pare. O, di ba, pare? Balu mu ing gabun a yan, kanaku pa. Ba, wa, balu ku, kaya kaya ini. Kung may nanung milyari, anong nangyari? Nabenta ko na yan, pare. Ba, nabenta mo na yun, pare? Oo, yung gabun na yan. Wa. Oo. Nabenta na yan. Tangina, sayang. Mura lang yan, pare. Magkano mo nabenta yan, pare? One thousand siyete mil, pare. One thousand siyete mil? Oo. Aba, ang mura ng nabenta, pare. Mura lang talaga yan, pare. Presyong kaibigan lang, eh. Ah, sabagay. Oo. Sayang, pare. Oo, pare. Alam mo yung kalabaw na yun, pare? Oo, yung kalabaw yan? Oo. Aba. Pinamigay ko lang yan. Wa, o. Iba ka talaga, pare. Oo, pare. Aliwa ka talaga, pare. Oo, pare. Di mo umusip mo naging English, pare. Megaral ku mung grade 1. Ah, awa pala, balu ku, magaling ka naman English. Subukan da ka pen. Ay, ita, susulapo na ita. Nang English na yan? Ay, pare. Ay, ita, ita, ita. Ay, ita, ita. Ala naman eh. Ay, ita na nakakabagal. Meko ya. Meko ya, gatay tala na, meko ne. Pam, manintun tang aliwa. Ay, ita, ita, talulukso, talulukso na yun. May tumatalon na yun. Anong English niyan? Ano? Ano kasi? Yung iba na lang. Mahirap yan eh. Mahirap. Mahirap yan. Sige. Pare, ito, ito, ito. Ano ito? Anong English niyan? Gamat. Gamat daw. Gamat. Yan. Hindi. Ala naman eh. Gamat yan, gamat. Ayan o. Ayan, ayun sa kuko. Oo, ayun yung, ini, ini, kene. Ah, alam ko na yung English niyan. Ayan, king kilub ning kuku. Wa. Kay, dumi. Ah, dumi. Dumi, dumi. Dumi yan, dumi. Magaling ako sa English. Kala ko, hindi mo alam. Pare, misan a aldo, e aku mipatudtud. Ay, pare. Isipan ku ring kakung pera. Ba, pare, nor na miras na yung pera mo. Safety no man. At yung lagyan bangko. E ku melugi kalupa mu. Baik, pare. Maging problema kanakung business ngayon eh. Ba, pare, aliwa ka talaga ne, pare. Pare, ay, atin kung pinpagawa keni Mesulo, itang City Mall. Ay, ati misan, sisikan ing angin eh. Pare, tutu naman. Kala ko itang, yung, ya kanaku itang keta City Mall keta. Pare. O ing Holy Trinity, kanaku ya naman yan. Ba, pare, ketang Holy Trinity keta. Wa, ing ospital, nung masakit ka buldit. Palawe aku, are, libre. Ah, palawe akung pota, pare. Wa. Nga, masakit ku bulsa, pare. Bulsa, aro? Oo. Ay, na, dinan da kang obra. Kaya kami gagang. Biyag kaya itang metung business ku keni Arayat. Ano yan, pare? Tambal may itang pagawa ku ngeni, ketang lele ning refill. Mo. Ta merkado. Kanaku ya naman ta. Biyag kita, pare. Pera mo naman, pare. Pare. Tsaka yung bundok na yun, patalis ke? Ba, pare. Mahal yan. Papatalis ka. Ba, hindi. Marami akong pera. Ay, babalik niya na ako sa Amerika. Babalik ka na naman? Oo. Sa Amerika? Pare, yumaman ka na talaga niyan. Oo, oo. Uy, aliwa ya na mapera. Oo. Pare. Ba, pare, ako pa sino ako, sisikan na naman ing angin. Na? Sisikan na naman ing angin. Ay, dara. Ay, dara. Wala na naman nagawa kang biyata mo. Tried so hard and got so far.